Yeah. Yep. Mii dibishkoo go akii-mazina'igan. Yeah. Okay, you tell. Haw, ningii-odamin. Ningii-maajitaamin ezhi-ikidoyaang awegonen maamawi-minwendamaang da-odaminoyaang, mii gaa-izhichigeng da-ozhitooyaang. Da-inendamaang da-ozhitooyaang. Yo, giinitam. Honestly, nitam ingii-inendaamin ingoji go imaa odaminowining manidoo wii-bi-ayaa, miinawaa oga-mamoon wa'aw odamino, miinawaa bakaan awiya odaa-izhaa iwidi, miinawaa odaa-wiidookawaan ojibwemod. Dibishkoo go ojibwemod iniw eta, yeah. Yeah. Quick, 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 giishpin naawayi'ii bezhig imaa ge alone or with others. Giga-mikaan gegoo, dibishkoo ganabaj asin, maagizhaa mitig. Giishpin gimikaan, giga-aabajitoon, giga-dubi wa bakons. Oh, gaawiin gegoo, gaawiin gegoo. Hey, nashke. Miinaande asin. Oh, nibakinaage, gimikaan gegoo. Nashke. Oh, ogii-wiindamaw gegoo. You should get this magic power now because you found me. Oh, yeah, akawe giga-biindaakoojige. Yeah, akawe gidaa-biindaakoojige. Miinawaa bebakaan ikidowinan da-ayaamagad imaa, miinawaa gidaa-odaapinaan iniw ikidowinan mayaamawi izhaamagak imaa. Geget. Giishpin gaawiin ginisidotan ojibwemowin. How do I say prayer? Oh, nashke. Oh, asemaa. Ikidowin. Asemaa, odaapinamawishin. Waabanong, ganabaj. Yeah, mii dibishkoo go bebakaan ikidowinan. Oh, waabanong, odaapinamawishin. Nindizhinikaaz. Oh. Geget, geget. Oh, ninisidotam. Miinawaa nawaj izhichigeyan, miinawaa gaawiin nawaj ikidowinan gidoodaapinanziin, nawaj agaasaamagad, gaawiin ikidoomagad, ikidowinan gidoodaapinanziin, mii eta go da-ozhibii'aman. Mikwendaman. You know, aayaangodinong ikidowinan da-ayaamagad, dash chi-wewiib. Ayaamagad. Mii dash bijiinag ishpayi'ii gegaa go gii-bakinaage, wiin gaawiin gegoo ikidowin sin. Memwech da-gikendan. Yeah. Okay, yeah, okay, okay, giinitam. Gidaa-dazhindaan yo'ow. Haw, giishpin ayaayan omaa, gidaa-gagwe-aabajitoon asabaab, mitigoog miinawaa chi-niibowa material-wan da-ozhitoon gegoo da-ayaayan omaa. Atemagad niibowa awiya, miinawaa niibowa material waa-ayaaman da-ozhitoon chi-michaag aki. Mii gigashkitoon nasa niibowa gegoo da-ozhitoon iniw bridge. Ganabaj 12, aaniin minik. Gaawiin ingikendanziin. Oh, wait, wait. Senior. Anishinaabe. Da-bakinaageyan. You know, yeah? Gidayaan ganabaj 10 gemaa 12 da-izhaawag imaa. 12 wagane. Minis, minis. 12 awiya da-izhaawag imaa. Oh, minis. Oh. Nasa gidaa-ozhitoon stable bridge. Akina awiya da-ozhitoowaad. Geget. Giishpin, giishpin waa-izhaayan omaa, gidaa-biidoon 12 gemaa 10 awiya. Mii dash gibakinaage apii izhaayan omaa. Yeah, mii ingoji manidoo ayaad. Mii. Oh, yeah, geget. Yeah, endanakiiwaad. Nashke, makade-ginebig. Miinawaa gigashkitoon da-izhaayan omaa nibiikaang da-izhichigeyan trade game, a deal one, no? Oh, nashke gwanaajikwe. Miizhishin wiigob. Nindayaan manoomin. Nasa, niwii-miinin, giwii-miinin yo'ow, giwii-miinin onow medicine. Niizh awiya imaa gi-tribe da-bi-izhaawag omaa nindakiing. Nasa, iw. Nasa, nasa. Giga-asiginaan miijiman, wiigiwaaming da-ozhitooyan, dash bezhig aazhogan da-bakinaageyan. Yeah. Aayaangodinong awiya wii-gimoodi awiya. Memwech da-wiidookawad. Wiidookawishin. Wiidookawishin. Memwech sino hami ikwe mo. Mami shan. Wiidookawishin. Gidaa-bi-izhaa ininaatigoog da-izhichigeying. Oh, gegoo da-ozhitooyan, miijimensan, dibishkoo. Like, yeah, da-izhaayan iwidi. Yeah. And then a'aw Kiwad manidoo. Onzaam, oh, izhichigen. Giishpin waabamind ogimaa bakaan gegoo, naasaab wiidookawad, naasaab quest one. Giishpin izhichigeyan iw quest, ganabaj giwii-miinigoo gegoo gemaa. Yeah. Gemaa gaye nawaj awiiya wii-bi-izhaawag. Giishpin naasaab waabamad waawaashkeshi imaa trap, gigashkitoon da-wiidookawad. Yeah. Geget chi-wiisagendam. Gigashkitoon da-wiidookawad. Ganabaj giwii-miinigoo gegoo. Gemaa giishpin i'iw bad quest one, gaawiin no jijian. Gaawiin ingikendanziin dash. Naasaab a'aw inini, wii-naasaab, bi-wiidookawishin, niwii-miinigoo niizh nawaj awiiya, niizh, mii dash giishpin gaawiin miinigoosiin, wiin chi-lie. Yeah. We should talk to them, actually. The carrots be too gross. Oh my God, you're cool. The carrots be gross. Oh, I'm gonna, okay. Gaawiin niin nindamwaasiin. Ingoding Atwe gaa-izhid, gaawiin. Atwe? Gaawiin weweni gii-ojibwemosii, you know, ingii-ayaamin, you know, ogii-ayaan okaadaakoon? Yeah. Gii-ikido, the carrots gii-chi-gross. Wow. Wow. Carrots be gross. Mii wenji. Akawe giga- wiinzowinan, you can give yourselves, your tribe a name when you get a tribe. Dibishkoo, or gemaa gaye randomize and we'll make names for you. And not translate. Dibishkoo. Dibishkoo bakaan ano de. Bebaa-boogidijig. Oh. Bebaa-boogidijig. Bebaa-boogidijig. Jidishig. Zhigaagowiwaad. What? Ejigansan. Yeah. Ejigansan. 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 Gemaa gaye. Biitooshkigaan baazikonayewaad meji-maagozijig. What? Niibowa. Yeah, niibowa. Giminwendaan ina? Giwii-odamin ina? Giwii-odamin. You could be a biitooshkigaan baazikonayewaad meji-maagozijig. Yeah. Ahaw, good. Ahaw, you're in. Niin igo, niin eta ano mo siya gwe yawa. Monday, next week eta. Yeah, Monday, next week eta. Papa ka ng Gina do what? Woo! Woo! Ahaw. Ahaw.